ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଆପଣମାନେ, କେତେ ନି କେତେ ପୁରା ଖରା ଦଉଛେ। ଟାଇମ୍ ହେଇଗଲାନ କେତେ ଆଉ ଭିଡିଓଟା ଷ୍ଟାର୍ଟ କରୁଛେଁ। 12 ବାଜବା, ଦେଖ ଏଟା କେତେ ଖରା। ଏଖେନ୍ ଏଖେନ୍ ଗାଧେଲି, ଏଖେନ୍ ଏଖେନ୍ ମାନେ ଟାଇମ୍ ହେଇଗଲାନ ଗାଧବାରଟା। ତ ଏଠାନେ କ୍ଷୀର ବସେଇଛେଁ ଏଟା, ଏଖେନ୍ ଭାତ୍ ଫେର୍ ଖାଇବି। ଆଦେ ରାହେର୍ ଦାଏଲ୍ ଆଉ ଏଟା କହନ୍ ବିମ୍ସ, ଗୁଆର୍ ସେମି, ଝୁନଗା ମିଶେଇକିରି। ଆଉ ଏଟା ଛତି ତୁନ୍ ଦେଖ, ମୋର୍ ମଉସି ଆନି ଦେଇଛନ୍ ଛତି ତୁନ୍। ମୁଇଁ ତ ନି ଖାଏଁ ଛତି, ଏଟା ଖାଇବେ ସେମାନେ। ନନି ଇନେ ଶୁଇଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଟାଇମ୍ ହେଇଗଲାନ 8 ବାଜବା, 8 ବାଜିକେ ଯାଉ 15 ମିନିଟ୍। ତ ବହୁତେ ଗରମ୍ ଲାଗୁଛେ, ଏନ୍ତା ଗରମ୍ ଲାଗୁଛେ ନା ନି କହ, ଦିମାଗ୍ ଖରାପ୍। ମୁଇଁ ଖାଇଦେଲିନ। ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ ପାସିନା ପାସିନା ହେଇଯାଇଛେଁ। ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଏତେ ଗରମ୍ ଲାଗୁଛେ ନା, ଗାଧି ଦେବାକେ ଲାଗୁଛେ। ବାକି କାଁ କହେବ, ଛୋଟ୍ ଛୁଆ ନା, 1.5 ମାସ୍ ହେଉଛେ, ତାର୍ ଲାଗି ଗାଧି ନି ପାରେ, ଦିନେ ଛାଡ଼ି ତ ଦିନେ ଗାଧି ପଡ଼୍ସି। ଜାନିଛନ୍ ଛୁଆଲି ହେଲେ କେନ୍ତା ହେଟା। ତ ଏଟା ଭୋଗୁଛେଁ, ଆଉ କାଁ କରବି? ତ ଚଲୋ, ଠିକ୍ ଅଛେ। ଦେଖ, ଗରମରେ ଏନ୍ଜୟ କର, ଗରମ ଗରମ। ଆଜି ଗାଁରେ ଗୁଟେ ବିହା ଅଛେ, ସେନେ ସଭେ ଯାଇଛନ୍ ଖାଇ କାଜେ ଭାତ୍। ମୋର୍ ଲାଗିନ୍ ମାଛ୍ ଆନି ଦେଇଛନ୍, ଦେଖାବି ହେଁ, ରହ ଟିକେ। ଆଦି ଲାଇଟ୍ଟା ଯେନ୍ ଦିଶୁଛେ କି ନି, ହେ ଲାଇଟ୍ଟା ନା ପଞ୍ଚାୟତ ଆଡୁ ଦେଇଛନ୍। ଏନେ ଗୁଟେ ଅଛେ, କେନେ କେନେ ଖୁଟା ଅଛେ, ଆଦେ ହେଦି ବି ଅଛେ। ରହ ଦେଖାବି, ଉଠବି ହେଲେ ତ। ଆଦେ ହେନେ ଗୁଟେ ଅଛେ, ସୋଲାର ନୁହେଁ, ଲାଇନ୍ରେ ହେସି। ଆଉ ଚନ୍ଦା ମାମା ଦେଖ ଆଦେ, ଦେଖାଯାଉଛେ। ତ ଆମର୍ ଲାଗିନ୍ ଭାତ୍ ରାନ୍ଧଲା ଅଛେ, ରାନ୍ଧି ଦେଇଛନ୍। ଆଉ ମୁଇଁ ଖାଇଲିନ, ବାପା ନି ଖାନ୍ ତ, ବାପା ଲାଗିନ୍ ଆଉ ମୋର୍ ଲାଗିନ୍। ସଭେ ବିହା ଘର୍। ଏଟା ହଉଛେ ଭାତ, ଅନ୍ଧାର ଦିଶୁଥିବ। ଆଉ ଏଟା ହଉଛେ ମୋର୍ କ୍ଷୀର। ଭାତ ଖାଇଲିନ, ଟିକେ ଡେରି ବସେଁ, ତାପରେ କ୍ଷୀରଟା ପିଇବି। ଆଉ ଏଟା ମାଛ, ତାର୍ ବାପା ଆନି ଦେଇଥିଲେ, ତ ମୁଇଁ ରାନ୍ଧିଛେଁ। ଦେଖ, ଗୁଟେ ଲେଞ୍ଜକେ ଖାଇଲି, କି ବିଚ୍ ବାଲା ଥିଲା ଯେ, ଆଉ ଗୁଟେ ଏ ବଡ଼୍ ବାଲା ଗୁଟେ ଯେନ୍ତା ଦେଖାଯାଉଛେ କି ନି, ଆଦି ଗୁଟେ ମାଛ୍ ଲମ୍ବା ଟିକେ, ହେନ୍ତା ବାଲା ଗୁଟେ ଖାଇଲି। ତ ଏଟା ବାପା ଖାଇବେ, ଆଉ ନନି ଆନିଛେ ଆଦେ ବିହା ଘରୁ। ଖାଇକିରି ଗଦେଇ ଦେଇଛେ। ସକାଲେ ଧୁଆ ଯିବା। କୁଣ୍ଡା କୁଣ୍ଡା। ଆମର ମାଛ୍ ଆଉ ଥରେ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ, ଭଲ୍ ଦେଖା ନି ଯାଉଛେ। ତ ଗରମ୍ ଲାଗୁଛେ, ଟିକେ ନରମ୍ ଖାପି ଦେସି। ବାପା ଯାଇଛନ୍ ଧୋଇ ହେଇ କାଜେ, ଧୋଇ ଧୁଆ ହେବେ ଆଉ ପାନ୍ ପୁନା ଦେବି, ତାପରେ ଟିକେ ଛତ୍ ଉପରେ ଚଢ଼ିବି ଆଉ ମୁଇଁ କିନି ପବନ ଟିକେ ଖାଇବି। ତ ଭାତ୍ ଖାଇକିରି ଆସୁଛନ୍ ମା ମାନେ। ରଖୁଛେଁ ଭିଡିଓକେ। ମୁଇଁ ପବନ ଖାଇ କାଜେ ଛତ୍ ଉପରେ ଚଢ଼ି ଯାଉଛେଁ। ନନି ଦୁଆରେ ଶୁଇଛେ, ବାପା ଆଇଛନ୍ ହେଦି। ବୋଇଲେ ଭାଗିଦେଲି ଶୁଇ କାଜେ। ଇନେ କିନି ମୁଇଁ ଏଟା ଛତ୍ ଉପରକେ ଚଢ଼ି ଗଲି। ଆଉ ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ଆମର୍ ଛୁଟିଆଟେ ଗାଁଟା ଦେଖାବି, ରାତି କେନ୍ତା ଦେଖାଯାଏସି। ଦିନ୍ ମାନ ତ ଆପଣମାନେ ଦେଖିଛନ୍ କେନ୍ତା ଦେଖାଯାଏସି। ତ ହାତ୍ ଯେନ୍ ଦି ଦେଖଉଛେଁ କି ନି, ମୋର୍ ହାତ୍ ଦେଖଉଛେଁ, ଦେଖ ଯେନ୍ ଲାଇଟ୍ ଦିଶୁଛେ, ସେ ସିଧାରେ ବାହାଟା ହଉଛେ। ହେଲେ ଗୀତ୍ ବାଜୁଛେ କି ନି, ବେଲେ ଟିକେ ଏନେ ଭଏସ୍ ଓଭରଟା ଦେଇ ଦଉଛେଁ। ବହୁତ୍ ନ ଜୋର୍ ସେନ ଶୁଭଉଥାଏ ବେଲେ ମୁଇଁ ଭଏସ୍ ଓଭରଟା ଦେଲି। ଏଇଟା ଦେଖନ୍, ଆମର୍ ଛୁଟିଆ ଗାଁ ରାତି ବେଲେ କେନ୍ତା ଦେଖାଯିସି, ଏଟା ଦେଖିପାରୁଥିବେ। ବେଶୀ ଘର୍ ନି ନା ଆମର୍, କମ୍ ହିଁ ଘର୍ ଅଛେ। ତ ଦେଖେଇ ଦେସି କହେଲି ଛତ୍ ଉପରକେ ଚଢ଼ଲି ବେଲେ। ତ ଆଜିର୍ ଭିଡିଓ ଏତ୍କି ନ, ବେଶୀ ଲମ୍ବା ହିଁ ନି କରୁ। ତ ଭଲ୍ ଲାଗଲେ ଲାଇକ୍, କମେଣ୍ଟ, ସେୟାର ଆଉ ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ନୂଆ ଅଛନ୍ ବେଲେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବ। ରଖୁଛେଁ, ଭେଟ୍ ପଡ଼ମା ଆଉ ଗୁଟେ ନୂଆ ଭିଡିଓଥି। ତ ଅନ୍ଧାର ଅନ୍ଧାର ଭିଡିଓ ଆଜି ଟିକେ ଦେଲି।